तांडे माई छा। आज ई जो बापू संत श्री सेवालाल दीक्षाभूमी कोत्तापल्ली जात्रा बारे म प्रचार करेछा। आज हमेन आचो घणो एक आपणो भिया भळो छ, ओ नाम गोपाल सिंह भिया सेरेदार केताणी छ। आज समाजे लिए भी जो हालचाल करतो, खूप प्रयत्न करतो, समाजे लिए खूप काकळोती करतो भिया। आज हमार पुणा उपस्थिति छ। आज बापू जात्रा पाम्पलेट देखताणी समाजे लिए हम भी ये कराछा, आज ड्यूटी रेताणी, आज जनरेशन रेताणी भिया एक दिव आते क्यों भी आपण कोत्तापल्ली जत्रा बारे। हाँ। कोत्तापल्ली जत्रा बंजारा समाज लिए एक आटो छ कि बंजारा समाज ओत हाजर वेणो, अजी ओत जत्रा शोभा बढ़ाणो करताणी म रामराव महाराज कृपा ती तमेन केरो छूं। आपण जातेन भोलणो कोनी केताणी भी जात का जणो, आपण जे वतीज बाटी खारे छा। आज हमेन आपण ट्राइबलेम, आपण गोरमाटी न रहते हुए हमेन रिजर्वेशन न रही तो हम भी किसी को खेचारी करते। आज हम ऑफिसर छा कतो से आपणे सेवालाल महाराज दया छ, से गोरमाटी आपणे ट्राइबलेम घाले छ जेती आपणेन बाटी मळरी छ, आपण ओन भोलणो कोनी करताणी मारी प्रार्थना। ये जत्रान आपण घनंगा करणू केताणी गोपाल सिंह भिया केरो छ। आज भी आपण मंजेश एडवोकेट भिया, गोर समाजेरो विक्रम भिया भी छ, ऊ भी चार वाते। आपण समाजेर करपत्राल विडदला कीदे छ भिया समक्ष म। भिया, आपण कांई केरे छो जत्रा बारे 11 तारीख के? हर साल जत्रा होतो कोत्तापल्ली। हाँ। ये साल भी कोनी की सेकंड कोनी जाता है, जत्रा कोनी से, ये कोनी हमारो। हानूज आपण हसनापुर तांडे ती आज जो ओत बापूर जो ओत जात्रा माई क्रिकेट भी उपस्थित छ, जो आपण यूथ सभ्युलु भी छ, उंदेन भी संदेश देणू केताणी हमारे सभ्या ओर बारे म कांई केरे? यूथेन कांई कतो कोनी के आचो संदेश से करवा। तो जत्रा कोनी के क्रिकेट या रेद, स्पोर्ट्स रेद, कांई भी रेद, कोणसी चीज रेद, साजिश के बाद साबित चक्कर जाता है कोनी के भाग लेवणो, यूथेन कोनी के नम्र विनंती। जय सेवालाल, जय सेवालाल। आज भी आपण गणवेशेम छ बाई। कांई आपण नाव? मायावती बाई। मायावती बाई भी चार शब्द केवणू आपण समाजेली। आज आपणे गौरवंगा आज एक गणवेशम आज फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म काम करी छ मायावती बाई, ओ भी चार शब्द केवणू समाजे। आपण बंजारा छोरी। आज 45। ओडी देव। 45 सेवालाल महाराजेर दिनोत्सव छ। ओर संदर्भंगा चक आणो, चक गोर समाजेर लेडीज, जेंट्स चक आताणी कोत्तापल्ली जात्रान अजी ग्रँडगा करताणी, बाद में। अब बस भी आपणे हाँ, बस भी फ्री छ, गुरु कृपा ती चक फ्री छ। फ्री रेद मत रेद, पण चक वेताणी आणो एक संबरम, सालेम एक वणा, कुबी, येती संबरंगा जरुपुकोलेणू करताणी मार विन्नपम छ। जय सेवालाल, जय सेवालाल। करके आपण बाई जो छ, राठोड सरोजा बाई। राठोड सरोजा बाई भी उपस्थित छ। ओर वडी ती भी दी शब्द केरी छ। क बाई। बंजारा, आपण बंजारा छेनी लंबाड़ा। तो ओर वडी ती कोनी का आपण समाजे माई कांई कतो सेवालाल लारती, ओर लारती रामराव महाराज, ओर लारती प्रेम सिंह महाराज। हनु एक एक आरे छ, आरे छ पण ओर नामे पर कोनी का आपण कोनी का कोत्तापल्ली माई जात्रा छ, ओर कोनी का ई छ गुड़ी रो, ओ सालो साल जरगच, पण ई कांई कतो ये साल कोनी का ज्यादा रेणू पब्लिक ओते। आपण समाजेरो गोरमाटी लेडीज रेदे, जेंट्स रेदे, कोई भी रेदे, से समाज आपण जावणू ओते, वो तो समस्या करावणू आपण। कसेन कतो फ्री छ बस, जेर बाती आपण कोनी का अवश्य जावणू ओते। हनु केन मारे इमने। राइट, जय सेवालाल बाई, जय। मंदिरेम अन आजज काम स्टार्ट वेगो। जो आपणो गोर समाज हर गामेम सेवालाल मंदिर रेणो, सेवालालेर धर्मेन आंग जगाणो, आंग बढ़ाणो केनी हमार नम्र विनंती छ। जय सेवालाल। बोलो गुरु प्रेम सिंह महाराज की जय। रामराव महाराज की जय। जय सेवालाल। आज हम एक्सरोडे तांडे माई छा। आज जो संत श्री सेवालाल महाराज दीक्षाभूमि जात्रार बारे म ई दी शब्द केवणू केताणी भियान के देता। या को भिया। जय सेवालाल। ई गोर समाजेर केणी छ, दीक्षा गुरु प्रेम सिंह महाराज कोत्तापल्लीर माई 11 तारीखे जो आपण पूजा छ, गोर समाजेरो दीक्षा गुरु कने, ओत गामे गामे ती, तांडे तांडे ती, देशे ती लोक आवच। कांई छत्तीसगढ़े ती, महाराष्ट्र ती, आंध्रा ती, तेलंगाना ती, हर गामे ती, गामे ती, तांडे ती लोक ओत आवच। आपण बंजारा समाजेन कांई छ, बंजारा समाज कुण छ, कते ती आय छ, आपण से एक रेवणो, एक वेवणो, हनु केताणीन आ JSR न्यूज तांडे तांडेम जाताणीन प्रचार कररो छ। आपण समाज पूरो एक वेवणो केताणी केरो छ। ये समाजे वासु, ये JSR न्यूजेन धन्यवाद केते हुए हम उटनूर मंडल एक्स रोड तांडेर छा। ये एक्स रोड तांडे ती भी पूरे एक वेताणी दीक्षा गुरु प्रेम सिंह महाराजेर ओत 11 तारीखेर पूजान जावा छा। तम भी गामे गामे ती आवणो केनी सूचना छ। जय, जय, जय सेवालाल। जय सेवालाल। आज इंद्रवेली मंडलेमा आया आपण, जो श्री संत सेवालाल महाराज कोत्तापल्ली दीक्षा भूमि बहुत महाजत्रा कार्यक्रमेमा आया। इंद्रवेलीमा आपणो बंजारा सेवा संघ अध्यक्षुलु आपणो परशुराम भिया छ। परशुराम भिया, ई पूजा बारे काई केना? हर सालेर तरह, प्रति सालेन जानेवारी 11 तारीखेन गुरु मिलन ई कार्यक्रम प्रत्येक साल आपण कोत्तापल्ली, दीक्षा भूमि कोत्तापल्लीमा बेटी आरी का बापू हमारे प्रेम सिंह बाबा दीक्षा गुरु हिंदू सदार तेर माई गुरु मिलन एर दन छ। ओ दन हमार सारी बंजारा समाजेर सेवालाल महाराजेर भक्त, याडी जगदंबा मर्यामार भक्त, रामराव बापूर भक्त, से दीक्षा भूमिन पधारताणी गुरु, हमारे दीक्षा गुरु छ, गुरु आशीष लेवणो आणि ये कार्यक्रमेर शोभा बढ़ायेर प्रत्येक गोरमाटी, तांडे तांडे नायक, कारभारी, भक्तजन से मुख्य हमारे से महिला पुरुष अति संख्या पधारताणी आपणे गुरुरो आशीष लेवणो। ई दर वर्षेमा जरा नवीन साल लागत तो प्रत्येक सालेन आपणेन देव धर्मेर आशीर्वाद मागणो जरूरी छ। आणि ये देव धर्मेती आज आपण आंग जारे छा। आज भगवान सेवाभायारो भव्य मंदिर आज महाराष्ट्र गव्हर्नमेंट 593 कोटी रुपया देताणी ऊ भगवान सेवाभायारो कार्य चालू छ। आणि आता कोत्तापल्लीमाय आपल्याला दीक्षारो मार्ग होत आहे, दीक्षा गुरु प्रेम सिंह बाबा छ। ये आज जो आयेवाळे बस सौकर्यम बी घाले, आज बी प्रारंभ हुए छ। ये चुट्टुपक्कल तांडेवाळे बी लेते फेरो, ते ही आपणो सेरो काम छ। आदिवासी, आपण जो आदिवासी भाई भी छ, वो से आ रहे तो छ। उंदुन भी आपण मेसेज करे छा, उंदुर कन भी जारे तो ते कंगा। ये आपण ना, मन आया कोनी, करपत्राल होन आया कोनी, कजो जो तमार एरिया ना, तो उंदुन एक मेसेज करके ना हमारे खेर एकच, भगवान काई एकलेरो छेचा, भगवान सारी गोरे गोरेरो भगवान छ। जे धाव वोन पाव, हनु सेवाभायार अमृतवाणी छ। से हमार ट्राइबल लोग, आदिवासी लोग, SC, ST, BC सारी लोग आंग जान भगवान दर्शन ला, अन वो दर्शनेती हमेन शांति मळ, अन बसेर जे सवलत हुई छ हमार लिए, वो खूब आचो हुओ छ। हमेन बस वेळे पर मळी न मळी, तरी हमार कन जे बी व्यक्तिले सवलत छ, ऊ सवलत लेताणी आपण दीक्षा गुरु प्रेम सिंह बाबार जे 11 तारीखेर ओर गुरु मिलनेरो दन छ, ओ दन अति संख्या पधारताणी तम गुरु दीक्षारो आपण जे बाबा छ ओर आपण अति लाभ लियो आणि आपणे आयवा सालेर जे कष्ट काळेन दूर हटाये तो गुरु हटाये। राजा क्या देगा, देगा मेरा राम, देवाळो छ गुरुदेव। गुरुदेव से कोई छेनी मोटो दुनियामा। गुरु सेती मोटो छ, वाट बताएवाळो। आणि दीक्षा गुरु कार्यक्रमेन आपण से 11 तारीखेन अति संख्यामा हमारे इंद्रवेली मंडलेती ज्यादा ती ज्यादा हम लोग पधारताणी ओतेर भव्य जे सोहळा छ ओरो हम शोभा बढ़ाया। हनु, केम आवत हम। ये जो आजू बाजू जो तांडेवाळ मेसेज देरो, ईज आपण अभियानम पत्रिका प्रति तांडेवाळे ईज शक्यता आणि आज मंडलेमा आवगे के हमार गामेमा आव कोनी केताणी उंदुनज मार ईज सगळा केनी का, ईज आमेन पतिसाके जरा मेसेज केवो के। बिल्कुल, 9 तारीखेन हमारे नायक कारभारी हाँ, मैक्सिमम हमारे नायक कारभारीन, हमारे कन शेखर जी महाराज, हमारे 9 तारीखेन चिमनगुड़ी तांडेन आरो जकोण छ, सारी समाज गोळा वेवाळ छ, आणि ओत सुद्धा युवा थाम जरूर काचा आणि से लोकुन मेसेज जाव जूं, ई पत्रिका पांपलेट देन आपणे जकोण, बिल्कुल वो जत्रा कार्यक्रमेर शोभान भरपूर एती पुरुष महिलाती युवतीती आंगल एदार्थ ई काम जरूर प्रत्येक हम गोरमाटी ई हमारे ऊपर खाली बोझ लेताणी काम जरूर करिया हनु आश्वासन देवा। ठीक छ भिया, जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल महाराज की जय। जय सेवालाल। जय सेवालाल। बोलो सेवालाल महाराज की जय। तपस्वी रामराव महाराज की जय। दीक्षा गुरु प्रेम सिंह महाराज की जय। आज बेला मंडलेमाय आपण शामराव भिया बंजारा समाजेरो आज हालचाल करतो हिंडच, समाजे लिए रात दिये फरतो हिंडच। आज ओर कन हम उपस्थित छा, कसेर लिए? ये गुरु मिलन, दीक्षा गुरु मिलनेर बारीमाय जो बेला मंडल पालाई तांडामा आज हम भियार घर आन छा। आज येतेती से हर एक वर चुट्टुपक्कल मंडलालु तांडो तांडेन भिया ये से पांपलेट पुचावणो केताणी वेळ थोड़ी छ। अब आव जकोण 11 तारीखेर छ, ये 11 तारीखेर बारीमाय भियार संदेश काई छ जकोण सामल नती वाक्य क भिया। आज 45वा गुरु मिलन दिवसेर उपस्थितीमाय बंजारा भाई सद्गुरु सेवादास महाराज, तपस्वी रामराव महाराज, दीक्षा गुरु प्रेम सिंह महाराज असीम कृपाती ई समाजेन एक महान जागा मळी छ। गुरु मिलन दिवसे ऊपर बेला मंडलेती आए हुए से लोग हमार बंजारा समाजेर 11 तारीखेर जो उपलब्ध ये दिवसे ऊपर पूरो आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटक, हर राष्ट्रेती जो बंजारा समाज आवत, वो समाजेन अत्यंत सुविधा वेणु अनि यात्रा शोभा बढ़ावणु तरी म आशा करू छु। गुरु बिना सापडेना सोय, धरावे पाय आधी आधी। प्रेम सिंह बापूर कृपा महान छ। अनि कृपा ई सदा ये बंजारा समाज, गोरमाटी समाजे ऊपर रेवाळ छ, मात्र आशा करू छु। भगवान आज जो गुरु मिलन जो कार्यक्रम जो वेरो छ, आज येतेती बाई उंदुन भी बसे फ्री छ, से फ्री छ भिया। अधिक संख्यामा ये एरियाती आणु केताणी मार सूचना छ भिया, तमार जो मेहनत, समझो टांडे टांडेर बारीमा को केताणी हम जी बात है। हमार बेला मंडलेती, जो आदिलाबाद मंडलेती, खानापुरती जरी खंडाला, तसोच बेला मंडलेती पालाई तांडा, सालाई तांडा, सैदपुर, दवनार, इनीगुड़ा, ददावोड़ी, छपराला, कृष्णापुर तांडा, पिटगांव, ये हर तांडेती बाई मनक्या अनि मनक्या ज्यादा ज्यादा संख्यामाय हिस्सा लिए अनि जत्रा शोभा बढ़ावे, म आशा करू छु। गुरु कृपा मिलन दिवस 45वा दिवसेर हम संदर्भमाई आज खुशीर मौको छ कि हमार समाजमाई हमेन एक महान जागा मळी छ। वो जागा प्रेम सिंह बापूर असीम कृपाती वो जागा हमेन मळी छ। वो जागा शोभा बढ़ावे, म आशा करू छु।